Ladakh History and Culture YouTube Channel གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་ཆོར་བད་ཨེ་ལ་ཀ་ཡ་ནི་ཏུར་ཏུག་ན་ང་ཏང་ཐུར་རི་ག་དེ་ནས་ཏྱག་ཤི་ཟེར་ཡུལ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏྱག་ཤི་ན་མོ་ཧ་ལེ་ག་ང་ཏང་པ་ཙ་ཐང་ཞུ་རུག། པ་ཙ་ཐང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་ཤག་སི་ཡད་ཅིག་ང་ཏང་མཱ་སྟར་ཨིབ་ར་ཧིམ་སཱབ་ནང་ཐུག་སེ་ཡོད། དེ་ནས་ཁོང་ཤིང་ཁན་པི་ཡིན་ནོག། ཁོང་ནང་དེ་ཕི་ཡ་མཇལ་བིན། དེ་ནས་ང་ཏང་ཅིག་ཏན་མཁར་པོ་དེ་ནས་ཅོ་ཚེ་རིང་མ་ལིག་དུས་ལ་བཞེངས་མཛད་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་བཞེངས་ཁན་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ང་ཏང་ཁོང་དེ་ན་རྒྱུད་པ་ཡིན་ནོག། ཆོར་བད་ཨེ་ལ་ཀ་ན་ཁོང་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་རེ་ང་ཏང་རྒྱལ་རབས་ཚང་མ་ཡང་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་དེ་སྐོར་ལ་ང་དྲི་བ་ཁ་ཅིག་ཅོ་ཅས་ལ། ཁོང་ནང་མཇལ་བིན་ཅི་ཕི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་དེ་ན་རྒྱུད་པ་ཡིན་ཁན་པོ་ཇ་སེ། ཇུ་ལེ་མཱ་སྟར་ཨིབ་ར་ཧིམ་སཱབ། ཇུ་ལེ་ཀ་ཁེན་ཏུ། ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་རང་ཙ་པིག་དེ་ན་མོལ་ལ་མཛད་དང་། དེ་ནས་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་ཅིག་ཏན་མཁར་བཞེངས་ཁན་པོ་ང་ཏང་མི་ཚང་མ་ལོ་རྒྱུས་སེང་ཡོད་དེ་ནོག། རྒྱལ་རབས་སེང་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ། དེ་ནས་ཁོང་ཨ་སི་ལི་ཡུལ་པོ་ཁོ་རང་འདི་ཆོར་བད་དེ་རྒྱབ་བི་ག་ཡུལ་པིང་ན་ཡིན་ནོག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ཁེན་ཏ་ང་ཨ་པོ་ཨ་པི་ཡ་མི་ཞི་མི་གུན་ནི་མོལ་ཀ་ཞིག་མོ་ཏ་བེག། ཡ་ངིས་པ་ཁྱོངས་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པི་ན་མེ་ཡོ་སྒྲུང་ཅིག་འདུག། དེ་ཚེ་ན་ང་ཚོར་ཤེས་ཤུག་མི་ཚར་མ་གུན་ནི་བཤད་འདུག་ལེ། དེ་ན་ང་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པི་ན་མེ་སྒྲུང་པོ་མ་ལམ་པ་ཅོ་ར་ཀ་ཧ་ནིག་འདུག་ལེ། ཟེར་པ་སང་དེ་ཡུལ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ཨག་ས་ཆོར་བད་ཨེ་ལ་ཀ་ཡུལ་ 14 ཅོ་བ་ཡོད་དོ་ནོ་ཞུ། དེ་ན་གཅིག་གཅིག་ལ་སིག་ས་ཟེར་ཅན་གཅིག་གཅིག་ལ་ཆོ་ཝར་ཟེར་ཅན་ཡ་ལེ། དེ་ཡུལ་ཁ་ཡུལ་ན་ཨིན་ཟེར་ཁན་པོ་མང་སྟེ་ད་སིག་ཁྱེར་རུ་མེད་ག་ཟེར། སིག་ས་ན་ཧ་ལེ། སིག་ས་ན་ག་ཟེར། ཅི་ཟེར་ན་མང་ཆེ་ང་རང་ས་བསམ་ཡོད་པིན་ཆོར་བད་ཟེར་ར་ཅིག་ཡུལ་ཅིག་ཡིན་ན་བསམ་ཡོད་པིན། ཆོར་བད་པོ་དེ་ཡུལ་ལྗོངས་སྔར་ལ་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ནང་པ་ཀི་སི་ཐན་གཉིས་ཀ་གཅིག་ཡིན་ཙ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཆུ་ལུང་ཁ་ན་བཏང་སེ་མ་ན་དག་སེ། ཌ་འོ་ཚུགས་པ། ཌ་འོ་ཟེར་ས་མ་ན་དག་སེ་པ་ཀི་སི་ཐན་ནི་ POK ང་ཏང་ཡུལ་ཕ་ལན་ཅིག་ཚུགས་པ་དེ་ཨེ་རི་ཡ་གང་མ་བ་ཆོར་བད་ཞུ་ཡོད་ཚོགས་ཧ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ཆོར་བད་ཡང་ན་ང་ཏང་སིག་ས་ན་ཡིན་ཁ་ནོག། དེ་ནས་སིག་ས་ན་ཁོང་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་སོང་པ། ཉེ་ཞ་དག་ས་ཡི་ཀ་ཏྱག་ཤི་ཡ་པ་ཙ་ཐང་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ཉེ་ཞ་ཡུལ་པང་དག་ས་ཤིང་ཁན་པ་ཞུ་རུ་ཁ་ལེ། ཨ་ན་ཤིང་ཁན་པ་ཟེར་ཙོ། ཉེ་ཞ་ཡི་ཀ་ཁོ་ག་ཟུག་ག་བེ་སེ་སྐྱོད་ཁ་ནོག་ལེ། ང་ཞ་ཡི་ཟུག་སོང་དེ་ནོག་ཀ་ཀ་ཡ། ཁྱེད་ཟེར་ན་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་ད་ཁོ་རང་སིག་ས་པ་སོང་པ་ཁོ་ཤ་ཀར་ཅིག་ཏན་ནི་མཁར་པོ་བཞངས་ཀྱག། ཁོང་མེ་མེ་ཨ་བ་བུ་ཚ་གཉིས་ཀ་སི། ཁ་དེ་ཀ་ནི་ཙ་ལམ་པ་ང་ཏང་ང་ཞ་ཞིག་བོར་ཡ་ ཨོ་ལེ། ང་རྒྱལ་ཀུན་གཅིག་སོང་ཐོག་ཟེར་ན་དེ་སྟིང་ལ་ད་ང་ཡི་ཨ་པོ་མེས་པོ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་བརྒལ་ལེན་ཡོངས་པ་ཅིག་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལ་ལ་དྭགས་སི་མཁར་པོ་བཞང་ཧོ་སི་ཁ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་དུས་པས་ང་ཡི་ཨ་པོ་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་ནི་ད་མི་རབས་གཉིས་གསུམ་ཅིག་བརྒལ་ཏེ་ཡོངས་ན་ཤིང་ཁན་མ་ལི་ཟེར། ཀ་ས། སྐྱག་དེ་ན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ང་ཡི་ཁན་དན་དེ་ན། ཀ་ས། དེ་པས་ཤིང་ཁན་མ་ལི་བོ་དེ་ཁྱེར་ཏེ་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོའི་མཁར་པོ་བརྩིགས་ཁ་ཡ། ཨི་དོན་དག་པོ་དེ་སོང་པ་དེ་ནས་གླེ་མཁར་པོ་འང་ཉེ་ཞ་རང་རྒྱུད་པ་སི། ཀ་ས་ང་ཞ་རྒྱུད་པ་སི་བརྩིགས། ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་མེན་པ་ཤིང་ཁན་མ་ལི། ཤིང་ཁན་མ་ལི་ཨིན། མ་ལི། རྒྱུད་པོ་གཅིག་ རྒྱུད་གཅིག་གཅིག། ཀ་ས། ཀ་ས་ཀ་ས། གླེ་མཁར་བཞང་ཁན་པོ་འང་ཉེ་ཞ་རྒྱུད་པ་ན་སོང་། སོང་། གཅིག་ ཤིང་ཁན་ཙན་དན་ནི་ད་ཚ་བོ་ཚ་བོ་ཚ་བོ་ད་ཁོ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས། ཟེར་པ་ཁོའི་ཚ་བོ་ཡིན་ཀྱག་ག་ད། ཚ་བོ་ཆ་ནང་ ཡ། ཅི་ཆ་ན་ད་ ཅ་ཅ་ར་པ་ཡིན་འགྲོ་ཅི་ན་ཡིན། ངས་ཅ་ཅ་ར་ད་མ་རོགས་མ་རོགས། པི་རི་གཉིས་གསུམ་བརྒལ་ཏེ་ཅི་ན་ཡིན། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་དེ་ལ་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་སི་ང་ཞ་ཡི་ཏྱག་ཤི་ས་ཁྱད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན། ཤིང་ཁན་མ་ལི་བ་ཏོ་རེ་ཨི་ནམ་ཟེར་ན་མ་ཟ་དུར་ཟེར་ན་སང་། ཁོ་རང་ལག་གླ་ཟེར་ན་སང་དེ་ཧི་སབ་ཅིག་ང་ཞ་ཡི་ང་ཚེ་ཁ་ཅིག་མང་ཉུང་ཅིག་ མ་ལི་ཡ་བཏང་ཁ་ནོག་ཤིང་ཁན་མ་ལི་ཡ། ཨི་ཏྱག་ཤི་ན་ང་ན་འདམ་པོ་པ་ཟེར་ས་ཟེར་ཞིང་ཅིག་གི་མིང་པོ་འདམ་པོ་པ་ཟེར་ཅན། ཞིང་པོ་ཁོ་རང་དེ་འདམ་པོ་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཁོའི་མ་ལ་ལ་ཝ་རིས་སོང་ཟེར་ཁ་ཡ་ལེ། མི་རབས་ཆད་ ཁ་ནོག། མི་རབས་ཆད་ཁ་ནོག། ཆད་པ་སང་དེ་ནས་ཤིང་ཁན་མ་ལི་ཞིག་རྒྱབ་པ་ཡི་ཤ་དེ་ཡང་སལ་ནང་ང་ལ་ཡི་ཏྱག་ཤི་ཡི་འདམ་པོ་པི་ས་ཁྱད་པོ་ས་རུ་དེ་ཤག་དེ་ཏྱག་ཤི་ཚོ་ དེ་ག་ཚུགས་ཁ་ནོག་ཡ་ཟ། ཡ་ཡོ་ནི་ཧ་ལེ་ཀྱག་ཅི་བ་སྐྱོད། ཀ་སུ་ཤག། དེ་སྐོར་ལ་ཁ་རྒྱུན་ལ་བཤད་ཅས་ཤིག་མེན་ནེ་རི་ཀོཌ་ཅིག་ད་རུང་ཚག་པ་ཐོབ་བ་མི་འདུག། རི་ཀོཌ་ཅི་ལག་སོ་ཅང་ཐོབ་མི་འདུག་ལེ། ང་ཡི་ཡ་དེ་ན་ང་ཏང་ཡུལ་མི་ས་མི་གུན་ཨེ་ལ་ཀེ་མི་གུན་ཡ་རྒད་པོ་ནི་ ཡིན་ཅ་རག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ཏག་ཏག་ཡིན་ཅ་རག་ཅི་ཕི་ཟེར་ན་ཉེ་ཞ་ཤིང་ཁན་པ་ཞུ་རུག། དེ་ནས་དག་ས་སིག་ས་ཡོད་ཁན་ནང་ཉེ་ཞ་ཁོང་ཨང་ཤིང་ཁན་པ་ཉེ་ཞ་ཨང་ཤིང་ཁན་པ་སོང་པ་དེ་བོ་ཏན་ཏན་སོང་ཡ་ལེ། ད་དེ་སྟིང་ནས་ང་ཏང་དེ་སྐོར་པོ་ད་རྒྱལ་རབས་སེང་ཡོད་དེ་ནོག། ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་ག་ཟུག་ག་བཞངས་དེ་ནས་ཅིག་ཏན་མཁར་རི་མགོ་ཀ་ནང་འཁོར་ཁན་ཅོས་ཌབ་ཌ་བར་ཟེར་རེ། དེ་ཚང་མ་སྐྱོན་ཡོང་སེ་དེ་ཀ་ན་ཡང་ལོག་སེ་ལག་ཆ་ན་བཏང་ཁན་དེ་ཚ་ཁོ་རང་རྒྱལ་རབས་སེང་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལ། ད་དེ་སྟིང་ནས་ཉེ་ཞ་ཡང་མི་རབས་ཤིག་ཅིག་དེ་ནས་ཨི་ཨེ་ལ་ཀའི་ཆོར་བད་ཨེ་ལ་ཀའི་ཟིལ་དར་ཐོབ་ཀ་ནོག་པ་ཧ་ལ། དེ་བོ་ཉེ་རང་ཇམ་མུའི་མུ་ཧ་ཕིས་ཁ་ན་ན་ཨི་རི་ཀོཌ་པོ་ཉེ་རང་ཐོབ་སོག། དེ་ནས་ཨི་ཟངས་སི་པི་ལེཊ་ཊི་ཀ་བྲིས་སེ་ཡོད་སོག། ཨི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་བཤད་ད་མཛད་དང་། ཨོ་ཀ་ས་ཀ་ཁེན། ད་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་ལ་ཁོས་ང་ཤ་ཇ་རེ་ཕིངས་པིན་ནེ་ལེ། ང་ཡི་གཉེན་གཅིག་གི་ཤ་ཇ་རེ་ང་ཡི་ཤ་ཇ་རེ་ན་ས་པོ་གལ་ཏེ་བཏངས། གལ་ཏེ་བཏངས་པ་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་ཚུགས་པ་ཐོབ་བ་མི་འདུག། ཤིང་ཁན་བག་དུར་ན་དེ་རིང་ཚུགས་པ་ངེ་ལེ་ཤ་ཇ་རེ་ཐོབ་འདུག་ལེ། ཐོབ་འདུག་ལེ། ཟེརས་པ་བག་དུར་ལ་ཁྱེར་ཙན་དེ་དུས་པའང་གསེར་གྱི་མང་པོ་ཐོབས་ཀྱག་ཇུ། ཨོ་ལེ། གསེར། རི་ན་ཐོབ་ པ། རི་ན་ཐོབ་པ། ད་གོང་ཆེན་ནོ་ཁ་ཟ་ནས་ཐོབས་ཀྱག། སུ་སི་ 20 kg ཟེར་འདུག་སུ་སི་ཆས་པོ་ 15 kg جو بھی ہے۔ ཨོ་ལེ། ད་ཅི་ན་ཏན་ཏན་པོ་ད་ང་ཞ་རྒྱུས་མེད་ཟེར། ཡ་ལེ། ཨ་ཆ་དེ་དོར་པིང་ན་ཅི་ཡོད་པ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ནང་ན། ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་སང་མ་ཧ་ར་ཇ་པན་ཇབ་བི་ཡོག་ལ་ཡོད་ཀྱག་ཇུ། པན་ཇབ་བི་ར་ཇེ་པར་ཏབ་སིང་ཡིན་ཀྱག་ཡང་ཧུ་ཅིག་པའི་ཡོག་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་དེ་པན་ཇབ་པན་ཇབ་ ཚང་མ་སོང་སོང་། ཅིག་ཅིག་སོང་སོང་། ཇམ་མུ་ར་ཇེ་ཡོག་ ཇམ་མུ་ར་ཇེ་སིང་ན་སོངས་ལོ། དེ་དུས་པིང་ཨང་རེས་གོར་མེན་ན་མ་ཧ་ར་ཇ་པན་ཇབ་གཉིས་ཀེ་དཀྱིལ་ལ་འཛིང་མོ་སོངས་ཀྱག། ཇང་ཅིག། དེ་ནས་པ་མ་ཧ་ར་ཇ་པར་ཏབ་སིང་ལ་པན་ཇབ་བི་ར་ཇེ་མི་པོ། ཁོང་གི་ཇང་སོངས་པ་ཨང་རེས་ལ་ཏ་ཝན་ནི་ཇང་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཤལ་ལ་ཕོག་ཀྱག་དེ་དུས་པིང་ནུ། ཇང་གི་ཁི་ལབ་པོ་ཞིག་ཅོ་ཁན་པོ་ལ། ཨ་ཆ་ཨ་ཆ། ཏ་ཝན་ནི་ཇང་ཟེར་དུ་བེ་རེ། ཇུར་མ་ན་ཙོགས་ ཇུར་མ་ན་ཙོགས་ཤིག། ཟེརས་པ་པན་ཇབ་གི་ར་ཇ་སི་ཟེརས་སོག་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་གི་ར་ཇ་ལ། ཡ་ཁྱེད་རང་ཡི་པན་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ས་ཁྱད་པུ་ར་ལུང་ཉོས་ངི་ཀ་ན། ཡ་ཁྱེད་རང་ཨེ་ལ་ཀེ་ན་མི་ནང་ཅི་ཡ་ཙམ་གསེར་དངུལ་ཅི་ཡིན་ན་ངའི་ལག་ཁྱོང་། ང་ཁྱེད་རང་བཙོང་བ་ཟེརས་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཟེརས་པ་སང་ངའི་ལག་ས་མེ་མེ་བག་དུར་པོ་ལ་བག་དུར་ཟེར་ཁན་བག་དུར་ཇན་ཟེར་དུ་ཡ་ལེ་ཨི་ནང་ཏི་དུ། ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ 75 ལཱཁ་ག་ཉོ་སེ་ཡོང་འདུག་པ། 75 ལཱཁ་གི་ཀ་ ལཱཁ་ཏེ་མ་ལོངས་པ་སང་། ཀ་ས། དག་ས་ཨི་ན་ང་ཟིལ་དར་རི་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་བཏངས་ཟེར་ན་བག་དུར་ཇན་སའི་ཀར་དན་ཟེར་ཁན་པོ་ང་སིལ་ཉན་འདུག་ཡུ་པུ་ར་སིལ་ཉན་མི་འདུག། ཡུ་ཕར་སི་ན་ཡོད་པ་སང་ཨི་ཀ་བག་དུར་ཇན་པོ་ང་ཏང་ཤེས་འདུག་ཧ་ལ། ཀ་ས་བག་དུར་ཇན་ཀ་ས་ཤེས། ཨི་ 1902 1902، 3 اس طرح ནོག། ཀ་ས། ཨ་ཆ་ལེ། ཀ་ས། ཀ་ས། ཀ་ས་ཇུ། ཡ་ཡ། དེ་ནས་ཨ་པོ་སི་གསེར་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ཇམ་མུ་མ་ཧ་ར་ཇེ་ཀ་སོངས་ཀྱག། ཨོ་ལེ། དེ་ནས་གསེར་པོ་ཁོ་ལ་བཏངས་པ་མ་ཧ་ར་ཇ་ཐད་ཀྱག། ཐད་པ། དེ་ཁ་ན་ཁོ་སི་པུ་ར་འདི་ཨེ་ལ་ཀེ་ཟིལ་དར་རི་བཏང་ ཟིལ་དར་རི་ཅ་ལུང་ཁ་ན་ཏང་སེ། ཅ་ལུང་ཁ་ན་ཏང་སེ་དའུ་ཚུག་པ། པུ་ར་ཆོར་བད་ཨི་ལ་ཀེ་པུ་ར་ཟིལ་དར་ཅོས་ཚུག། ཟིལ་དར་ཅོ་ཁན། དེ་མི་རབས་ཙམ་ཅོས་ལེ། དེ་བོ་ཅོས་ཁན་ད་ཟིལ་དར་བ་ཧ་དུར། हाँ। ཟིལ་དར་ཨབ་དུལ་ར་ཧིམ། ཟིལ་དར་ཤམ་ཤེར། ཟིལ་དར་མོ་ཧམ་མད། ཟིལ་དར་ཀ་རིམ་ཚུག་པ་ཇུ། ཀ་རིམ་ 1947 ཚུག་པ་ཅོས་སོ་པུ་ར། མན་དང་ 71 ཚུག་པ་ད། 71 ཚུག་པ་ཇུ། 71 से लोग हैं जी। ཧ། མཏ་ལབ་ཚུག་པ། བྷུ་ཊོའི་དུས་ཚུག་པ་དོ་སོང་ག་ཡ། ཡ། བྷུ་ཊོའི་ཟ་མ་ནེ་ན་དེ་ནས། བེ་ན་ཟིར་བྷུ་ཊོ་ཅི་ལོ། नहीं, नहीं, जुल्फिकार अली भुट्टो। जुल्फिकार अली भुट्टो। དེ་ཚུག་པ་ཁོ་ཟིལ་དར་རི་ཅོ་ཡིན་འདུག་ས་ར། ཟིལ་དར་ཚུག་པ། चाचा बच्चा को नहीं। हाँ। समझ हमारा चाचा। ཡོ་མེན་ན་ཡང་རེ་ཀོཌ་དེ་འདུག་ག་ལེ། ཡང་རེ་ཀོཌ་ ཡ་ཁང་པའི་ན་ཅི་ཐོང་ཅ་ལག་རེ་ཅོག་རེ་ཡ། ཡུལ་ལི་ལོ་རྒྱུས། ངའི་ཏྱག་ཤི་ཡོད་ཁན་ནི་ཁང་པའི་ནང་ཅང་མི་འདུག་ལེ་ཀིན་སིག་ས་ཆུ་ཧར་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་ཁང་པའི་ནང་། དེ་ནང་སེ་རེ་བ་ཞོད་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ང་ཡི་མེ་མེ་འུར་ཟེར་འདུག་ལེ། ཨ་ཆ། ཉེ་ཆར་ཟིལ་དར་ཅོ་ཁན། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས་ཟེར་སེ་ཡང་སེར་ཅིག་མང་པོ་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་སྤེ་རེག་ཚོར་ཡ་ལེ། ཐིག་ཐིག། བ་ཀི་ཁང་མ་བང་མ་ཀུན་ཁ་རི་ཧི་སབ་ཅོ་སེ་འདུག་ཆུ་ཧར་སིག་ས་འདུག་ཡ་ལེ། ཨ་ཆ་ལེ། ཁ་རི་ཧི་སབ་ཅིག་ཅོ་སེ་འདུག། ཐིག་ཐིག་ལེ། ད་དེ་ལོ་རྒྱུས་གཉིས་སོང་། དེ་ནང་ན་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པ་ཤིང་ཁན་མ་ལི། དེ་ནས་ དེ་ནས་ཟིལ་དར། ཟིལ་དར་ཅོ་ཁན་ཧ་ལ། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་ཉེ་རང་ཊི་ཅར་ཅོས་ཁན་ནོག་ཆག་ལ་ས་ལ། ཊི་ཅར་ཀ་ས་ཡིན་ཁན་ང་ཊི་ཅར་དགེ་རྒན་ཀ་ས། སྐྱོད་པ་རི་ཊ་ཡར་ནམ་སྐྱོད། ང་ 2013 ན་ཀ་ལེ། 2013། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་དེ་རྟིང་ན་ཉེ་རང་ཡང་ཀི་ཏབ་ང་དང་ངི་ཨ་ད་བི་ལས་མང་པོ་ཞིག་མཛད་ཆོག་པ། དེ་ནང་ན་གོ་མ་རང་ག་མཛད་སྤིན་ལོ། ཀི་ཏབ་པོ་ཡིན་ན། ད་གོ་མ་ ཤ་ཡི་རི་ཡིན་ན། མན་ཀ་ལེ། གོ་མ་རང་ད་ང་མ་ནི་ཕྲུ་ནི་རེ་ཆིག་པའི་ཀི་ཏབ་ཅིག། ཨ་ཆ་ཡོ། ཀ་ས་ཇུ། ཀ་ས་ཇུ། ཡི་མཛད་སྤིན་ལེ། ཀ་ས་བལ་ཏི་ཡོད། བལ་ཏི། བལ་ཏི་སྐད་ལེ། བལ་ཏི་ཁོ་སོང་བ་ད་དར་སི་ཀི་ཏབ་ཟེར་ཅི་ཡོད་ལེ། སྐུལ་ལ་ལྷབ་ཅི་ཀི་ཏབ་ཡིན་ནོ། ཡིན་ན་ཡིན་ན་ཡེ་དེ་ཀ་ན། བལ་ཏི་སྐད་དེའང་ཚུན་ཙེ་ཕྲུ་ནི་ཤོག་བུ་ཟེར་ཉེ་རང་ཅོ་སོག་ལ། ཀ་ས་ཇུ། ཡི་ཅོས་སྤིན། ཡི་ཀི་ཏབ་པོ་ཅོ་མཛད་ཁན་ནོ། ཀ་ས། ཡི་ང་དང་ལེང་ཝེཇ་བཞི་ཡོད་ད་ལེ་ཡིན་ན། ཀ་ས་ལེང་ཝེཇ་བཞི་པོ་ཡོད། ལེང་ཝེཇ་ང་དང་སྤེར་ན་ང་དང་ཡི་ཀ་ན་ཅིག་ཅིག་ཟེར་ན། བལ་ཏི་ཁོ་རང་། ཨ་ལིཕ་སེ་ཨོ་སེ། བལ་ཏི་སྐད་དེའང་ཨོ་སེ་འདུག་ཧ་ལ། ཀ་ས་ཇུ། ཨུར་དུ་ན་ཤ་ཏུད། ཧ་ལེ། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས། ཨེ་སེ་བང་། བང་། ཀ་ས། བོང་བུ། ཡི་ཀི་ཏབ་པོ་མཛད་ཆོག་ཧ་ལ། ཀ་ས་ཡི་ཅོས་སྤིན། ཡི་ ཉེ་རང་སྐུལ་ལ་སལ་སྤིན་ན། སྐུལ་ལ་ཏང་སྤིན་ག་ཀེ། པྲའི་ཝེཊ་སྐུལ། ཀ་ས། པྲའི་ཝེཊ་སྐུལ་མོ་ལ་ཧ་ལ། གོ་མེན་སྐུལ་ཚང་མ་ལ་ཏང་སྤིན་ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་ཡི་ཀ་ན་ཉེ་རང་ཤ་ཡི་རི་ཡང་མཛད་ཆོག་པ། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་ད་ང་དང་དེ་རིང་ང་ད་ཞིག་ང་རང་སི་ཧད་དི་མ་ས་ལེག་སོང་ཡ་ལེ། ཀ་ས། སོང་པ་ས་ང་ཇམ་མུ་འདུག་ག་ཡ་ལེ། ཡ་ཕིར་དགུན་ཟེར་ང་ལ་ དགུན་ལ་ཇམ་མུ་བཞུགས། ང་ལ་ང་དྲུག་རེ་ང་ཇམ་མུ་འདུག་སོ་ད་ད་ཡིན་ཚང་ལ། ཀ་ས། ཡ་ཙོག་རྒྱ་ཚར་ཁྱོད་ཚོ་ཤེར་ཤ་ཡི་རི་བལ་ཏི་སྐད་ཡང་ཅི། ད་ཡིན་ན་ཉེ་རང་ཤ་ཡི་རི་ཅིག་ཅིག་ང་དང་སིལ་བཅུག་ཡིན། དེ་སང་སྔན་ལ་དེ་ནས་ཉེ་རང་ཨི་ཀ་ཡང་འགོ་འཛུགས་ཅིག་མཛད་ཆོག་པ། བལ་ཏི་གྲེ་མར་མཛད་དེ་ན་ལེ། ཀ་ས་ཇུ། བལ་ཏི་སྐད་དི་ན་ང་གྲེ་མར་ཅིག་ཅོ་ཡིན་བསམ་སེ་ང་ཅོས་པིན། ཤུ་རུ་ཅོས་པིན་ཀ་ས་ཇུ། ཀ་ས་བལ་ཏི་གྲེ་མར་ཉེ་རང་འགོ་འཛུགས་ཅོས་སེ་འདུག། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་ཡང་ཉེ་རང་མགྱོགས་པ། འདི་དུ་རང་ཕེད་ཏ་ར་ལི་ཡོད་ལེ་ཀ། ཕེད་ཏ་ར་ལུ་ཡིན་ན་མགྱོགས་པ་ལ་ཇམ་མུ་བཞུགས་པའི་ཁ་མཛད་ན་བདེ་མོ་ཆ་སུང་ཚེ་རིག་ཆ་ནང་ཅི་ཆ་ནང་ཧ་ལ། ཨིན་ཤ་ལ་བལ་ཏི་གྲེ་མར་ཉེ་རང་མཛད་ཆ་སོང་། དེ་ནས་ཡིན་ནའང་ཉེ་རི་ཤ་ཡི་རི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་མོལ་ཡང་ཤ་ཡི་རི་ཉེ་རང་ཐད་ཁན་ཅིག་ཅིག་ཤ་ཡི་རི་སལ་ལང་། ད་འདི་ན་པོ་ར་ངི་ཤ་ཡི་རི་ཀི་ཏབ་ངི་ཤ་ཡི་རི་དི་ཨ་ཟུག་པོ་ཁང་ཀི་ཏབ་མིང་པོ་ཁྱེར་ཚེ་ན་ཨ་ཟུག་ཅི་སམ་བི་སྤེ་ར། སམ་བི་སྤེ་ར་ཀ་ས། अच्छा, मतलब कलाम-ए-दिल। कलाम-ए-दिल। སྙིང་སྤེ་ར་ཟེར་ཨོ་ལེ། ཁོ་ད་ཀ་ལ་མེ་དིལ་ཡ་ན། ཀ་ས། སམ་བི་སྤེ་ར་ཀ་ལ་མེ་སོཅ། ད་སམ་བི་ཡང་ཕོག་སོ། སམ་བ་ཟེར་ན་ངའི་བལ་ཏི་སྤེ་ར་སོཅ་ལ་ཟེར་ནོ་ཡ་ལེ། སྙིང་སྤེ་ར། སྙིང་སྤེ་ར་ཀ་ས། ཡ་ཡ། ད་འདི་ན་སྙིང་སྤེ་ར་མང་པོ་ཡོད་ཇུ། དེ་ན་དྱུ་ད་ང་ཆོས་སི་ངའི་རམ་ཟན་ནི་སྐོར་ལ་རི་ ཤིན་རམ་ཟན་ནི་སྐོར་དུ། དྱུ་ཡིན་ཙུག་ཇུ། དག་ས་མོ་བལ་ཕོན་ནི་སྐོར་པོ་ཅིག་མོལ་ན། ཨོ་ལེ་ཀ་ས་ཇུ། མོ་བལ་ཕོན་ནི་སྐོར་ལ་བྲིས་འདུག་པ་ཡིན་ན། ཡོད་ལེ་ཀ་ས་ཇུ། སྤེ་ར་གཏོང་། སྤེ་ར་གཏོང་དུ་སོང་། ཡང་ཁུ་ད་དཀོན་མཆོག་གི། ཨ་ན། ཤུ་ཀ་ར་ནི་ཐོར་ང་དྱུ། ཀ་ས། ཁུ་ད་ལ་ཞུ་ཕུལ་ཅིག་སོང་། ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ཀེན་དྱུ་ནོ་ཇུ། སྐབ་ལས། སྐབ་ལས། ཀ་ས། སྐབ་ལས་པོ་མོ་བལ་ཕོན། ཀ་ས། ད་འདི་མོ་བལ་ཕོན་ཡོང་ཆས་པོ་སྐབ་ལས་ཟེར་ནོག། སྐབ་ལས་ཟེར་ན་ངའི་བལ་ཏི་ན་མུཤ་ཀི་ལད་ཟེར་ནོག། ཏག་ལིབ། ཏག་ལིབ་ཅིག་སླེབས་དེ་ང་ཏང་ལ། སོང་ནས། རྒན་མོ་ཡང་སླེབས། བ་ཧར་ཧལ་ཆེ་ཆེ་ལས་ཏོ་ཨ་སན་སོང་ལེ་ཀིན་སྐབ་ལས་སང་སོང་། སྐབ་ལས་སང་སོང་། མུཤ་ཀིལ་ཏོ་སོང་དེ། ཀ་ས། སྐབ་ལས་པོ་ཅི་ཨིན་ན་ཇུ། མོ་བལ་ཕོན་ཨིན་ན་ཨིན། ཨིན་ན་མེན། སོང་ང་ཇུ། མོ་བལ་ཕོན་ཨིན་ན་ཨིན། ཨིན་ན་མེན། ཅི་ཨིན། ཅི་ཨིན། ཚར་མ་ཚུན་ཙེ་མེད་པ་ཁུར་རེད། ཡ་ལེ། ཚར་མ་ཚུན་ཙེ་མེད་པ་ཁུར་རེད། བོ་ངོ་བུ་མེད་པ་ཁུར་རེད། ཁུར་རེད། ཀ་ས། སོང་ང་ཇུ་མཏ་ལབ། ཡ་ལེ། ཚང་མའི་ལག་པའི་ནང་ཡོད། ཚར་མ་ཚུན་ཙེ་མེད་ད་ཡང་ཕྲུ་གུ་སང་མེད། བོ་ངོ་ཟེར་ཆས་ཤིག་མེད། བུ་ཚ་ཟེར་ཆས་ཤིག་མེད། ཚང་མའི་ལག་པའི་ནང་ཡོད། ཁུར་རེད། ཁུར་རེད། ཡ་ལེ། ཨ་ཆ། བྲན་ཆོས་ན་བྲལ་ལེད། བྲལ་ལེད། ད་ཁུ་ད་དཀོན་མཆོག་ལ་ང་ད་ཞིག་ ཆོས་པོ་བརྗེད་དེད། ཆོས་པོ་བརྗེད་དེད། མོ་བལ་ཕུས་པ་སེ། ཕྱག་བ་ཅེས་ཤིག་རོ་ཟ་འདུག་ཅེས་ཤིག་ཡ་ཨི་བ་དད་བཅོ་ཅེས་ཤིག་ཟེར་མཁན་པི་ན་ང་ད་བྲལ་ལེད། དུས། དེ་ནས་ཀ་ཇུ་དུས་ནམ་བཟོ་རྒལ་ལེད། རྒལ་ལེད། ད་རྒྱ་ཙོག་པན་མོ་བལ་པར་ ཅན་ཊའིམ་ཝེསྟ་བྱེད། ཊའིམ་ཝེསྟ་བྱེད། ཊའིམ་པཱས་བྱེད། ཆོན་ལ་ཊའིམ་པཱས་བྱེད། ཀ་ས། ཀླད་པོང་བཀོལ་ལེད། ད་ཀླད་པོ་ས་ اس موبائل کے پیچھے پورا استعمال ཅོད། ཨོ། སོང་ང་ཇུ། མིག་ཞར་རེད། མིག་ཞར་རེད། ཀ་ས། ད་མིག་ག་མོ་བལ་སྐྱོན་ནོ། ཅན་དུ་པར་མིག་ལ་སུ་སྐྱོན་ལེ་མེད། ཨོ། མཚན་གཉིད་བརྗེད་དེད། མཚན་ནི་གཉིད། མཚན་ནི་གཉིད་བརྗེད་དེད། གཉིད་བརྗེད་དེད། སོང་། གཉིད་མ་བཏང་བ་ཙོག་འདུག་པོ་ ཙོག་འདུག་མོ་བལ་པོ་ཙོག་འདུག་མེད་ལ་ཡོད། མཚན་མགོན། མཚན་མགོན་བརྗེད་དེད། བརྗེད་དེད། མཚན་མགོན་ཟེར་ན་ང་ཏང་ར་ཟ་ཡི་བའི་ས་གཉིད་བཏང་ཞིག་མགོན། ནོག་པ། ཨོ་ལེ། འདོག་པ་བཏང་འདུག་འདོག་ པ་བཏང་ས་མཚན་མགོན་པོ་བརྗེད་དེད། མཚན་མགོན་པོ་བརྗེད་དེད་བ། སོང་ང་ཇུ། ཧ་ལོ་ཟེར་རེད། ཧ་ལོ་ཟེར་རེད། ཟེར་རེད། སོང་ང་ཇུ་ཧ་ལོ་ཟེར་རེད། ཨོ། ད་གཏམ་སྙིང་། ཟེར་རེད། གཏམ་སྙིང་ཟེར་རེད། ཡ་སོང་ང་ཇུ། ཚང་མ་མ་མེད། ཚང་མ་མེད། གཏམ་ཟེར་རེད། གཏམ་སྙིང་ཟེར་རེད། ཚང་མ་མེད། ཨོ། སྤེ་ར་ཚང་མ་ཟེར་རེད། སྤེ་ར་མ་ན་མ་ཚར་བ་མེད། ཚར་བ་མེད། མ་ན་ཟེར་རེན་ཆེད། ཟེར་རེན་ཆེད། ཀ་ས། ཊའིམ་པོ་བུད་དེན་ཆེད། ཊའིམ་པོ་དུས་པོ་བུད་དེན་ཆེད། ཨོ་ཀ་ལེ། ས་ཅིག་འདི་ཙོག་ཞིག་སྐོར་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། བདེ་མོ་རག་ལེ་ཡ། ཡ་ཇུ་ཡང་ང་ཏང་ཅིག་ཅིག་ཤ་ཡི་རི་ ཅིག། ཨོ་ཀ་ས་ཇུ། ང་ཡི་བལ་ཏི་ཡུལ་ལི། བལ་ཏི་ཡུལ་ལི་ཀ། སྤེ་ར་ཡ་ཇུ། སྤེ་ར་གསུམ་ཞུ་ཕུལ་བེད་ཇུ། ཡ་ཇུ། ཤོགས་སེ་ཕོ་ནོང་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། སི་ཡ་ཅན་ K2 ནང་ག་པར་བད་ནུན་ཀུན་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཆོར་བད་ཁ་པུ་ལུ་ཤི་གར་ཁར་མང་སྐར་རྡོ་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཅིག་ཏན་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་དཀར་གིལ་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། བྲག་བར་རོང་བར། སོང་ང་ཇུ། བྲག་བར་རོང་བར་རི་གོ་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། བལ་ཏི་ཡུལ། སྤང་ཐང་ཆུ་མིག་མིན་དོག་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཅུ་ལི་ཀུ་ཤུ་རྒུན་ཉུ་ཊི་ཟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཨ་ལེ། གུ་ལབ་སི་ཡ་སེ་ལ་ལ་མིན་དོག་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཐོན་མོ་རི་གོ་ཆུམ་ཕྱར་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། བལ་ཏི་ཡུལ། ཀ་ཀ་ཕོ་ནོང་ཨ་ངོ་སྲིང་མོང་། ཨོ་ལེ། ཉི་དགའ་ལུགས་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཀ་ཀ་ཕོ་ནོང་ཨ་ངོ་སྲིང་མོང་ངི་དགའ་ལུགས་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཆུ་ཅན་མིག་ཅན། ཤེས་ཅན་ལྟ་བལ་ཏི་ཡུལ། ཡ་དེ་ནས་ང་ཏང་བི་ཌི་ཡོ་བོར་དང་རིང་མོ་ཆ་རུག། ཀ་ས། དེ་ནས་མ་སྟར་ཨིབ་ར་ཧིམ་སཱབ་ཉེ་རང་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པའི་རྒྱུད་པ། ཤིང་ཁན་མ་ལི་ལེ་ཁར། ཀ་ས། ཇང་ཁན་ནི་ཤིང་ཁན་ནི་རྒྱུད་པ་ཧ་ལེ། ཀ་ས་ཇུ། ཉེ་ཞ་ཡི་ཀ་ཏྱག་ཤི་པ་ཙ་ཐང་ཡུལ་ལི་ཀ་བཞུགས་སེ་ནོག་དག་ས། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་ཉེ་ཞའི་ཁན་དན་ཕེད་པོ་དེ་ནས་ཨི་ཕེད་ཙ་ཅི་ཡོད། མང་ཆེ་བ་ཁྱེར་ན་མང་ཆེ་བ་ཆོར་བད་དི་སིག་ས་ཟེར་ཁན་སིག་ས་ལ་རྒྱུད་ཕེད་ཅིག་ཆོར་ལ་ཡོད་ཙོག། ཀ་ས། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཤིང་ཁན་ཙན་དན་པའི་དག་ས་ཁར་ཅིག་ཏན་ལ་མ་ན་རྡེ་མོ་ཙ་པིག་གི་ཞིག་སེ་ན་ཡོད་དེ་ནོག། ལེ་ཁར་གུན་ད་མ་ན་ཡང་དེ་ན་མལ་ལ་ཙོགས་ལ་བོར་རེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཞིག་གསོ་ཅོ་སེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཉེ་རང་ནང་མཇལ་ཆས་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ།